Minishtigukuna tiyanka, nachu? Ñukanchik jampi wasipika charinchik tukuylla ña medicina general, medicina alternativa, medicina ancestral y partera y fregadores kapan, nachu? Shinallata jampigukunatapash chaypika kunajupanchik, tukuy shina, o sea, entendichishpa parlankapapash tiyapan, nachu? Y shinagu kashkamanta ñukamantaka nipani shamushpa chaygupi, chayamunalla kapan runakuna kapanchik gulpillata, runa shimiguta entendik, y maypi uyakkunaka, quizás wakinpika na atinashkapish kanka nishpa nipanka, maypita kidan ima tapuykuna tiyapan, nachu? Y shinallata ñukapa pacientegukuna kidashkagukunapish shamunalla kapankichik, ñukaka jampi wasipimi kunanka ña chaypi kapani y chaypi katijupani nishpa convidayta rurapani chayman shamuchun. Y shinallata ñukanchikpa kawsaypika kunanpika ashtaka llakilla kanchik, nachu? Imashpa unkushka parte jipamanta parlagripani, nachu? Unkushpa jipamanmi kunanka charinajupanchik ñukanchik llakilla kapanchik mamakuna, kay kuytsa tiyagukuna, más principal chayralla unkushkagukuna. Lichiguta chakichishpa mana wawagupa leche suficiente tiyakpimi desesperarin wawa wakan nishpa, wawa na mikuy paktashpa wiksagupi faltakpimi wawaka wakan nishpa nikpi imashayta na ushanchik nin, wakin doctorkunaka kachan nin, chay mashtimi ña preparashka chay lechekunata, chay tarro lecheta karachun. Chayka tarro lecheta karakpika llullu wawapapika wiksagupi mana chay lecheta upyajushpaka wawakunaka estreñido kidan, nachu? Estreñido kidashpaka mana ushan pujayta y wiksagukuna punkishpara wakaykunamara chayanajun. Shina llakigukunapi kutin mamagukunaka imashayta na ushashpa mushukka mushukka na entendirin imasha wawata cuidanapash, nachu? Chay partemantami ñukamantaka, ñukanchik punta mamitagukunaka ñukanchik lechiguta mana yapaklla charikpika ñukanchikmanka unkuwanmi mamitagukunaka karan karian fala apiguta. Imami fala api karin? Fala apigutaka saraguta kutashpa, chayguta yakuwan saraguta kutashpa, chayguta shushushpa, yanushpa, mishkiguwan, tifuguwan yanushpa karana kana karian, nachu? Chayta karakpika ña kunukshagu tukushpa lecheka ninantami llukshin nishpa ñuka abuelitaka mandajuna kana karian, nachu? Chaykunata rurashpa mikuna kapan. Y shinallata ña kutin shukpika ña kutin shinallata washata jakuchishpaka kankapaka kan kay chiliwaka. Chiliwakaguta kunuchishpa, shina kunuchishpa, kinsa viajegukama washa, shinallata washa lomogupi jakuchina, y chayguta maskashpa, maskashpa jakuna. Wakinpika estresarin, mama yapata preocuparishpa, estresarishpaka, chay estreswanllata lechetaka chakichita ushan, wawagu mana karay ushan, o si no, ña kutin kunanpika, ña kutin ñukanchikpa kunan kay mushuk kawsaypika, del todo ñukanchikka mana kunuklla kanchik, unku desde que ña wawagu wiksapi tiyarishkamantaka, yanka maytapish chulla sacotalla churajunchik, tamiakunapi llukshinchilla, indikunapi purinchilla, chirikunapi purinchik. Chayka chiri pasashpa, washa lomogumanka chiri pasan, ña chiri yaykun, madreman chiri yaykun, y wawapa lecheka chakita ushan, mana charin lecheguta. Chaypipash shinallata shuk jampi tiyan, shinallata chay chiliwakapa washapi, ña kutin kay alpa pinchu nishka fresco, fresco alpa pinchuguta japishpa, chay alpa pinchugutaka kunuchishpa, shinallata kallanagupi kunuchishpa, chayguta washapi watachina kan, nachu? Shinagukunata rurashpaka, pero más masajeta kuna kan. Imashpa, para que mama aliguta katishpa ama preocupada, ama estresada kachunka, paygutaka cada watachinkapa rishkami tapuna kanchik, alichu kanki, nachu uma ima nanajun, o imashata kanki, lecheguymanka llukshijunchu wawapaka nikpika, wakinka yapakllami llukshijun, o wakinpaka na yapa llukshinchu, mikushpa gulpimi tukuchin nikpika, ña kutin masajeta kuna kan, shina washa lomogukunapi japishpa, estresta anchuchina kan. Estrés ñukanchikta gulpi aparirishpami wawapa lechetapish chakichita ushanlla. Y shinallata ñukanchik kay washa cinturasgumantapacha, kay washa lomogumanta, pulmonmanta kallarishpa, ñukanchik ñawpa chichi ñuñugu nishpa rimanchik, chay ñuñuguman llukshikta, llukshikta, llukshikta jakushpa, ninanta masajeguta kuna, y shinashpaka ña kutin ña kunu apigu, chay timbu apitapish rurana, saraguta timbuchishpa, chayguta shinallata kutashpa, chay timbushka apiguta shinallata ña kutin karana kan, nachu? Chaygukunawan shina alimentarishpa ña lichiguka llukshi kallarikpika wawagukunaka sumaklla kan, pero kunan ñamanta tarro de lecheta karanajunchikka wawamanka na yachanchikka, mashna chari ima ukumanka ali chari, na chari ali, porque mamitapa lecheguta chuchunapa rantika paykunaka chayshuk chay tarro lechetara upyanajun, wakinka diarrea ima tukun, vomitosman lanzanman, wiksata ima nanachinman, imatata atinarinka llullu wawataka, nachu? Shina llakikunaman yaykuykuna tiyan, chaymantami willachipani ñukamantaka punta mikunagukunata mikushpa, alimentarishpa kapachun. Shinallata ña kutin mama unkushkamanta jipamanpash ñukanchik madregu nishpa nina kana, ñuka mamitagukunapi, ñuka abuelagukunapika, punta taytakunapi, punta mamakunapika, Unkushpa shitariwan ñukanchikmanka karana kana karian zanahoria calduta, chay zanahoria yanushka calduguta karian, nachu, chayta lulunwan shina paykuguwan yanushpa, primer unkushkaman karana ama chiriyaykuchun nishpa, chaygukunata shina yanushpa karakpi mikun kashkanchik ñukanchikka. Kutin ñukanchik mamitagukuna como pampaman kawsak, ña urkuguman kawsakka, tifoguta amintagupi churashpa, ña kutin shinallata kachi mikunaguta rurankapa nishpaka, kachi mikunagupika ña kutin churan karian paykuguta, paykuguka nimamanta na faltanachu karian, shina lulunguta, calduguta, cebollaguwan, wagra wiraguta churashpa yanushpa karan karian. Wagra wiraka kunu kan, entonces chashna alimentogukunata mikuchina. Y shinallata ña kutin ñukanchik wiksaguta nanachishpa, unkushka kipaman madriguta nanachishpa ushashkata llakilla kakpika, ñuka mamitaguka ña nijuna wiksata nanajunchu nishpa, ñuka personapipacha pasashkani, ñukaka ushashka wiksata nanachikpi sobrepartoman tikrashpa casi wañurkani, nachu. Shinapika ñukaka chaymanta ñukapa propio personal, ñuka aychapi hampirishkapika, ñukamanka ñuka mama parteraka karka mama Juliana Torres, chayka payka ñukaman kararka chay yana zanahoriata apamushpa, chay yana zanahoriata tubuguta, na pankataka, tubugutami payka yanushpa, yana yana mishkiguwan ukuman karashpa, wiksagutaka kutin tifoguwan, shina yana tifo, yura tifo, wagra wiragu, llama wiragu, shina payka maypi tarinacha, kuy wiragukunayman tarishka, chashnaguta chapushpa, mishkiguwan, hollinwan, shina chapushkami nishkaguta shina juyalla masashpa, llama milmaguwan wiksagutaka watachin karian, nachu. Chashna watachikpika ña shinchimi tukunki niwana kashka, chayka shinagukuna watarina kan, nachu, chaygukunapish hampi kan. Y shinashpa watarishpa, wiksagumanta ushashka nanachikukpika ña chay zanahoria yakuguta upyachina, chay zanahoria yakuguta karakpika ña wiksa nanayguka samarin, samarishpa katinalla ña chayka shinashpa chay hampigukunata upyachin kashka. Ña kutin wakinpi calentura ima hapikpika, maymantami ñuka mamitakunaka nijuna, waykupika berroka na illanchu, berroman richik, berroguta apamukrichik nishpa ñuka papitota kachakpi, papito juicio volashpa apamuna. Kutin shinashpa chay kunanpika riksin pinan yuyu nin, wakinka kutin zapaterito, ñukaka zapateritopi riksini, chay waykupi berrowan paktallata tiyan shuk shina yuyuwan igualgullata shina hatunta killuta wiñan, chayka fresco, bien alimento. Shinallata chaygukunata apamushpa, yanushpa karana kana karian. Chaykunaka ñukanchikpa wiksapi ña hierropa, wawakuna ña lechigupi yalichun, hierrota ama chay puntakarin na riksishkanchik, hierrokunaka imapish tiyanmantaka na yachashkanchik, pero ñukanchikka alimentarin kashkanchik berro, wakamullu, shinallata chay pinan yuyu, chashnallata ña kutin mikun kashkanchik chay mashti lidos, panka yuyu, chay killu rabanotapash, rabanogutapash, shina arroz cebadagupi ña killagu paktakpika arroz cebadaguta yanushpaka ñuka mamitaka churana kana karin chay rábano sisaguta, ama unkuyta kuchun, ama unkuyta kuchun, madriguta unkuyta kunkami kanllaman llukshikpika, chaykunataka mikunami kanki nishpa arroz cebadagupi kashpa ima, ña boda apigupi kashpapash chay sisaguta, ñawi ñawi sisaguta, kimsa panka, kimsa pankaguta pitishpa, mamitaka pikashpa, yanushpa karana karian, nachu? Shinagukunata alimentarina kanchik. Ñukanchikpika ashtaka hampi mikunataka charinchik, mana solo medicina farmacéutica shuyana kanchik, sino ñukanchikpa kay medicina tradicional, ñukanchikpa kawsaypika pampapillatami alimentota charinchik, hierrokunata charinchik, nara unkushka, nara unkushpapash mikuna kanchik, bastante hierrota mikuna kanchik. Hierroka kan es ña chaypillata ña imasha nijurkanika, berro ña shamun, berropillata shamujun, nabo shamujun, yuyu shamujun, ña chayllapita pinan yuyu, wakamullu. Kunanpika ña waykukunapipish wakamulluka tukurishpa rin, pero tiyanmi, maskakpipachaka shina hawakunaman tiyan. Y shinallata chay lidospash, yura lidos, yana lidos, chaygukunaka, lidoska imami kan, lidoska lecheta llukchinkapa kan ñukanchik, shinallata lechigu bastante ama fallarishpa tiyachunllatami lidostaka mikuna kanchik, nachu? Chaygukunaka hierrokuna kan. Y shinashpa ña kutin mikuna kanchikka ña kutin, ña chuchukagukunaka kunumi nishpami chuchuka apigukunataka ñukanchikka chayra unkushkagumanka na karanachu karin. Ñukanchik mamitaka chuchuka api, boda apigu ima, chaygukunaka kunumi, kunu mishankami nishpaka chaytaka mana yanuna karin. Imashpami chuchuka kunun nin? Chayka kunuchishpa, tullpagukunapi kunuchishpa, yanushpa ima chakichishpaka hawa sobradopi churanchik, chayka kushni hapin, kushni hapishpa ima wakinpika hollinyan nin, chashnan nishpa, kunu nishpa, chaykunataka na yanushka. Pero ña killagumanta wichaymanka mikuklla kashkanchik, nachu? Siempre azúcar imanka na mikushkanchikchu, solo mishkiguwan, mishkiguwan shina mikuk kashkanchik. Kachi mikunagupi mikushpakarin, wagra wiragutaka nunca na faltashkanchik. Y shinallata ña kutin ñukanchik shina mamitakuna ña chapankapak shamushkaka, unkushkami nikpi ña chapamushpaka, maymantami kunanpika ña chay papakunapish tukurishka, yungara papata karana. Chawcha papataka ama caldota rurankichichu, chawcha papa caldokuta rurakpika chawcha chawchami tukunka, chayka wawakutaka kichkilla kichkillami tarinka nishpa ima nin, nachu? Wakinka kuy caldokunata karan, kuy caldokuta karakpika kunuk kaymanta payka mishaytapish ushanlla, mamata wañuchitapish ushanchiklla chaywanka. Y chaykunata mandashka kan, pero chaykunata mana mandanichu mikuchun, sino maskari ñukanchikpa alimentokunaka alli cosaskunata charishpapash, pero ñukanchikka mana ashta mikunchik, sakinchiklla imata rurachun. Acelgapi hierro tiyan, apiopi hierro tiyan, shinallata perejilkuna ñukanchik mentalidadpa, ñukanchik umakunata shinchiyachinkapak, pensamientokunapa, memoriakunapaka perejil kan, apio kan, tsini kan, hallupanka kan, chaykuna manchanay hierrota charin, chaykunatami ñukanchikka alimentarishpa katina kanchik nishpa, chay mikuna partekukunapika mandani. Y shinallata chayralla unkushkapika ñukanchik mamitakunaka tantatami mana karan kana karian, tantataka ama mikuychu, tantakuta mikukpika wawakuka mana hatunkuta ishpaytaka ushankachu, chayta na mikunkichu nikpika, ñuka mamitakuka tortillakuta kallanapi tortillashpapash yakukupi satishpami karana karian, nachu, ama wawaku tursunarichun nishpa riman. Kunanpika estreñido ninakunchik, ñukanchikka tursunari nin karianchik. Killa paktankakama ñuka mamitaka tantataka mana karanchu kashka ñukanchikmanka mikuchun. Wawa tursunarinkami, ama mikuychu, ishpaykuta na ushankachu nishpa nin karian, nachu. Chaymanta ñukanchik lechekupi yallichunka ñukanchik mamami ninanta alimentarina kanchik, ama ñukanchik wawakuna tsala tsala kachun, ama fuerzakuna illak kachun, ashtawankari memoriakuna ñukanchik yachakuna wasikunaman rinkapakpish ashtawankari ninan vivo vivo wawakuna richunka. Kunanpipash tikrashpa, kutin tikrashpa, ñukanchikka ñukanchikpak kawsaytaka rikchachishpa, ñukanchikka chay mikunakukunataka na sakinachu kanchik, nachu. Imasha nikupanika, cada partera, cada zonamanta, cada llaktapi, cada parroquiapi, cada comunidadpi diferente parterakukunami tiyapanchik. Cada uno yachashkaka, cada uno ñukanchik yachaykupaka, cada uno personapak kan, nachu. Ñukaka ñuka yachashkakuta kikinkuna maypi uyanman, maypi uyanakuk ayllukunaman, kay llakta Imbabura ukupi uyak o may karu llaktapi uyakkunamanpish compartikupani, nachu. Y shinaku kashkamanta chaykuta willapani ñukamantaka. Y shinallata armankapapash killa paktakpika ñukanchik mamitakunaka yanuna kana karian yurakunata maskashpa. Chaypika yanunmi karian ñukanchiktaka shinchi shinchi hatarichun, tullukunapish unkushkakunapaka tullupash chawchurishkami kan, wawa mamakunapish tisu tisu tukushpa shinchi kankichik nishpami armachinkapak killaku paktakpika maymanta chay wakra chakikutaka yanushpa pakarina mamitakunaka. Chay wakra chakikuta yanushpa pakarishpaka mutikuwan yanuna. Mutikuwan yanushpaka ñukanchikmanka ña armachinkapaka listo yanukuna ña mutika wakra chakiwan kashpa shina mondongo caldokuta karankapak nishpa. Chaypika armachinkapami ñuka mamitakunaka churana kana karian. Imashtimi churan karian watsi, sitsa, urku punki, urku arrayán, urku chilka, chaypi churan karian ña urkumantallata shamuna matatsi, watsi, walluwa, chay urku killuyu, urkumanta tiyan karian borracho, kunanpipa borrachoka tiyan, aliso, pumamaki, chaypi churan karian, shinallata ña urayman uray hamushpaka mishkilla tukuchun nishpa toronjil, menta, chay pampa tifo, shina chay pankakunata yanushpami killuyutapash chay imashtimi Santa María churan kana karian. Chay ima shutirkumi. Mashiku, ashakuta kaypi kayakupan, uyapashun, imapipash tapuymi yarin, nachu, chaskipashun. Alli chishikuta charipay, mashiku. Ari. Ima ushkapan? Ñuka churimari ishpa killashkani, na ishpa Brasilpi. Hatunkuchu kapan o uchillawa? Ah, estreñimiento. Ya, tiyagu, shinaka ña tapushun, nachu? Kaypika shuk tapuyguta shinajun, shuk mashigu kayamushpa nijun. Chay ña rukugupi ña, o sea, na rukupa, nachu, sino que ña, pero ruku gentepa chay mana lugarita ushakpika imashi alli kapan nishpa tapupan. Ah, ña juiciopipi kashpaka kunan horaska papayaguwan chay pitahaya ninchik, chayguwanmi licuashpa ukuman karana kapan, nachu? Pero más efectivoka kan jugo de naranjapi aceite de almendraguta ashalaguta, o sea, na achata, sino ashagutalla churashpa karana kapan aceite, wiksaguta flojashpa yalichun, pero yachana kan imashpata chay estreñimientoman yaykushka o imamantata chaypi kanta wiksaguta rikunara kan, wakinka chiri pasashka kanka o wakinpika ukuman imapash, aycha ukupi imapash charinka, chay llakikunata charikta yachana kan, nachu? Pero chayguta kacharinkapaka ña nijupani juiciopi ña jatunlla kakpika na shuk naranjaguta kapishpa, chaypi shuk ishkay cucharaguta aceite de almendraguta churashpa karana kapan, nachu? Pero wasipi kakpi, na callepika. Wakinpika chayguta karawan lugaryashpaka callepika llakichipanka, nachu? Ari, mashigukuna. Shinaka waka, chayguta karapay nipan, nachu? Aceite de almendras, chaytami ashaguta churana nin. Chay naranjaguta ishkayta kapishpa nipanki, nachu, mashigu? Shuklla naranjagupi. Ah, shuklla naranjaguta kapishkagupi, asha aceite de almendrasta churashpa. Ishkay cucharaguta churana kan. Ishkay cuchara aceiteguta churay nin, pero na mikuna aceitetaka, aceite de almendras nishpami rantina kanka farmaciapi. Ari, chayka shina karashpa rikupay nin, ama kanllakunapi purijukpika karapaychu, wasipi kakpi karapay nin. Ari, shuk naranjata kapi, ishkay cuchara aceite de almendrasta churashpa upyachun nipan, nachu? Y ya, tiyagu, ya, ya. Ima kakpipish ashtawan tapunkapa munashpaka ña jampi wasipi tupayta ushapanmi pay mamataka, nachu? Ña katipanchik, katipanchik. Shinaka katishpa kanajunchik, mashi Mercedes. Ashata kikinman nijurkanki, nachu, kay imashinami chay lichi llukshichun nishpaka fala apiguta mikun karkanchik nishpa nipanki, nachu? Fala apika chawa saratachu kutana kapan? Shuktaka kutin, nachu, tifota churana niparkanki. Chay tifotaka yurak tifotachu churana o yana tifotachu churana? Chayka imashinata kapan? Chaypika sara chay mashti fala apigutaka chawaguta kutan. Ya. Chawa saraguta kutashpami mamitakunaka ña tifogutaka chay yura tifoguta churashpa yanun kariya. Chayka ñukapash kunanpika shinagullata rurapani, nachu? Mandani ña chayguta. Leche illanmi nikpika, ña fala apiguta rurapaychik, fala apiguta rurashpa tifogu jananipillata tiyan, tifoguta churapaychik nini. O na kashpaka ñukallata ña apashpa ima rinilla, yura tifo kana kan, nachu? Yura tifogutami churanchik, porque yana tifoka ashtawan kunu kan payka. Kutin yura tifoka, payka, claro, kunupash kunullatami kan, pero más efectivoka yura tifo kan. Yura tifoguta churapani. Y shinallata kutin chay fala api nishpa nijunika chawa saragu kan. Kutin timbu api nishpa ninchik, chay timbu apipaka, chayka timbuchishka kana kan, saraguta timbuchishpa, saraguta shuk media horagu ima, una horagu ima timbuchishka sara, yanushka saragutami kutashpa, paygutaka kachi mikunagutapash rurayta ushanalla, en vez de chay boda apigu nishpa rimanchik. Boda apigutaka na consentipani mikuchun, porque colorkunata charin, cominokunata charin, chayralla unkushkamanka chay boda apigutaka na karachipani, porque colorkunata charishpa coloranteka difícil kan, ukuman contaminayta ushancha, nachu? Chaymantami paygutaka na churachipani, pero saraguta timbuchishpa kutashpaka, pero kutana kapan wasipi, más que sea molinopi kashpapash o imapi kashpapash, pero wasipi kutana kan. Chayka, chaykutaka kachi mikunakutapash rurayta ushanchik. Chaykuta imashami preparana, amindakuta preparankapaka ña nikupani mishkikuwan, tifokuwan. Kachi mikunakuta rurankapaka churana kapan chaykupika ña willachikuparkani panka yuyukuta kashpa, o wakinpika leche llukshichun coleskutapash churarin, coles repollota nishpa ñukanchikka riksin kariyanchik, coles repollokuta churana, y ña papakuta churana, cebollakuta churana, wakra wirakuta churashpa, caldokuta rurashpa, o sea, apikuta rurashpa yanushpa karakpi kachi mikunakupash tikranlla payka, ishkayman tikranllami payka. Sumak pacha mashiku. Ari, shinami riksishpa kanakunchik, nachu? Ña kayachi tapuy tiyaymanta yallirkanchik, nachu? Ari, mamaka riksichikurka ña armanakunamanta, ña yurakunata rikurkanchik, riksirkanchik, nachu? Chayta yurakunataka imashnashpata armana kapanchik, takashpa, yanushpa, imashinata kan? Ashaku ima upyashpachu armana, yankatachu armana, imata? Chay yurakukunata ña killaku paktankanpika ñukanchikka chay yurakutaka timpuchishpa, ñukakuka kutin apanata yachapani armachinkapak ña paykukunaman, como ñuka ña chay plantakukunata riksimantaka, maypi ima yura rikurishkakukunata ña tantachishpa apashpaka, ñukanchiktaka yanushpa, chaytaka hatunlla mankakupipacha yanuna kapan, nachu? Shuk manka chay de bodata yanuy kuynta. O sea, ña bodakuta yanunchik shina hatunlla mankakupi, de a 20pi o de a shina hatunlla 40 valor mankaku, kunanpika caldera mankakuta ña yapa uyanakunchik, caldera mankaku hatunlla de 40ku tiyan, chashnakupi huntata yanuna ashta tintayakta, o sea, chaykarinpish cafeyakta yanuna paytaka. Cafeyakta yanushpami paykutaka churana. Chaypimanka na churanachu kapan chay rudakuna ima, chay sanka rudakuna, ima kunkunakuna, chaykunaka shuk cosakunapak kan, na unkushkata armachinkapak. Wakinpi pantata ima uyashpaka chaykunata imara churapan, mana, chaykuna unkushkata armachinkapaka ña plantakukunata willakurkani, chay plantakukunalla yaykuna kapan, nachu? Yanushpa armachina. Chay nara armachishpa yakutaka cafeyakta yanushkakupimi shuk parejolla kunanpika copaku ninchik o taza de, uchilla tazaku, café upyana tazaku nishpa ña kunanpika riksinchik, ñukanchik punta mamitakukunaka pillchikuta charin. Chay pillchi huntakutami hapishpa chay yurakukunata yanushka yakukutaka ñukanchikmanka primero ukuman upyachina kariyan. Imapa chayka mamitaka nikuna, o sea, ñuka abuelitaka kay yakutaka upyay, kay yakukuta upyashpa kakpika ñukanchikpak kulpi wiksa ukupi chay wakinpika yawar na alli llukshishka o imapash ukuman wirakuna ima harkarishka o imapash tiyanka, porque nin, nachu, kunanpika cálculo nishpa ima rimanchik, chashnakunata mayllankapak uku cuerpoman chay hampi yaku chayashpa mayllachun nishpami paykunaka karan karka, nachu, chay pillchikupi hunta yakukuta karana, yakukuka ñukapash upyashkani mishkika mishki shina, wakinka tanilla shina kana, pero upyan kashkanchik. Chaymanta ña armachin chay pankakukunataka chayllapita sakina, na ladoyachina, sino maskarin shuk hatunlla lavacarakuta maskashpa, chay lavacarakupi yakukuta churashpa, chay pankakukunatapish chayllapita kulpikuta chapuchishpa, mana chiri yakutaka chapunachu, sino pay solo yanushka yaku kana kan, puro puro, nachu? Chaykupimi armachina kana karin. Shina armachishpa ña ladokuman llukchishpami ña mamitakunaka ña kutin karana kay mondongokutaka, ña mondongo yanushka, chay chaki yanushkataka na kachiwan ni cebollawan nima, solamente mutiwan yanushpa pakarishka, chaytami mikuchina sin kachi, sin azúcar, sin mishki yankakuta, plato huntakuta karana. Chashnakuta karashpaka ña shunkuchishpa Tayta Dioskuta mañashpa, shunkuchishpaka ña kunan sí kanpaka ña hatarinami chayarka, kunanmanta wichaymanka ña takshana, kunanmanta wichaymanka ña yanunkapak rina, kunanmanta chaymanka ña kanka ña trabajankapa tikranki nishpa, ña Tayta Diosta mañashpa shunkuchishpa killakupika kacharin kariyan, nachu, mama partera. Kuataka mama Juliana Torreska shinami charin kariyan, nachu, hampishpa ñukakuka paypa makikupi alli tukun kashkani, chaymanta paypa experienciatapash hapishkani. Y shinallata ñuka abuelita imasha watachishpa puriktapash chaytapash hapipashkani, y shinakukunata rurashpa kunanpipash tikrana kanchik, ñukanchik kutin tikrashpa imasha puntaka sumaklla kawsarishkata tikrachishpaka kunanpika wawakunaka cierto pachami llakipi kanchik, chayralla unkushka wawakuna bajo el peso. Wakinka na chuchukuta hapi ushashka lanzanakun, wakinkunaka chirikuman llukshin, llullu pollokushna ña haykata gripewan, kunanpika ni maytunkapapash na sakin, ña wakanakun. Wakinkunaka munanra kutin Kitukukunamanka mishakukunaka wankupayra nishpa ashta rogayta rogan, runa gentekurami ashakuta difícil tukunakunchik maytunkapapash nachu. Pero ña mishakukunaka nin: Así dizque han sido mucho más antes, ahora de nuevamente yo quiero que lo haga a mi hijo, a mi nieto, quiero que le envuelva, ¿qué tengo que comprar? Faja, ¿qué color tengo que comprar? nishka ashta paykunaka tapushpa, mishakukuna Kitu ukukunapika, ñukakutaka ukupakpika mishakukuna watachiway nin. Watachinin wiksatapish, amárreme nomás nin, usted ha de saber nin, traiga las plantas, ayúdeme nin, yo quiero ser como ustedes, quiero levantarme, no quiero nin que me hagan cesárea ima nin, chashna nishpa paykunaka riman nachu. Chaykunapipish kunanpika ñukanchikka yuyarishpa, ciertopash punta kawsayman tikrashpa, y kutin de nuevamente ñukanchikka kutin tikrashpa chay alimentokunatapish mikuna kanchik bastante, mana manllanachu kanchik, ay, kay lechugata mikusha, colesta mikusha, berrota mikusha, zanahoriata mikusha, wakllinkami, taka na. Na ninachu kana kanchik, ñukanchik ashtawankarin kacha, chay zanahoria kachakarin ninan shinchi mikuna kan, chayka imapa ñukanchik karuyashpa, karuyashpa wawakunata tarimunkapami zanahoria kachata yanushpapish mikuna kanchik nachu. Chaykunata willachipani ñukamantaka, chay kapan nachu kunan kay. Yupaychani mashi Mercedes kaykunata riksichishpa kan nachu. Kunanpika ña kay rimarikunapish illan, ña unkushkamantaka imashina ña yankata chay kunanka duchakuna tiyan nachu, kunuklla yaku, ña chaykukunawan ña armashpaka ña, ñana imapish ña, ñana mutsun yari kay yurakunataka, hampi yurakunata kipamanka. Ciertoma kurpayanakunchik nachu mashikuna. Shinaka ashtawankarin kay tukuyta uyashpa kanakushka, yachakushpa kanakushka mashikukunatapash yupaychashpa puchukay shimikuwan anchuripanchik mashiku. Ya. Shinallatak tukuylla maypi uyak kay radio Antawamanta l'aireman llukshishka, wayraman llukshishka, mayhan comunidadpi uyakkuna y tukuylla imasha nikuparkani, cada llaktapi, cada partera mamakuna yachanchik diferente, shukta, shukta hampinakunata, cada uno chaykarinpish yachashka cosaskukunata, cada uno hampishpa purinchik nachu. Chay partekukunapi ñukakumantaka alli chishikuta charipaychik, y shinallata ashtaka convidapani, Hampi Wasipi kapani, Hampi Wasikuman shamushpa, chaykupi imakuta kashpapish tapunalla kan. Hampi Wasipimi kapanchik de lunes hasta sábado, trabajanakupan chaypi tukuyllakukuna, y shinallata na kapanchu solo unkushkapalla, na kapanchu solo wawapalla, na kapanchu solo wawata shunkuchinkapaklla, na kapanchu solo wawamantalla kapankapaka na, sino kaypika kapan es en general, medicina general ancestralpi kapanchik nachu, ñukanchik ñawpa kawsaypi. Kunanpika mamakukuna chakikunata nanachinakunka, chaki dedokunata nanan, chirin, nanan nin, chiri pasashka chay tiku mamakuna, trabajashka mamakuna shamunalla kapankichik, convidayta rurapani. Kay Hampi Wasika quedapakmi kay Copacabanapi, shamunalla kapan. Y shinaku kashkamanta kaypi radiota ñawpaman apak mashikunata Tayta Dios bendiciashpa, kikinkunatapash más ashtawankarak fuerzata karashpa, ñawpaman wayraman kachashka kapachun tukuy willaykunata, y alli chishikuta charipaychik nishpa, ashtaka Diosolpagui nishpa sakiripani. Yupaychani mashiku, ari, shinami ña riksishpa kanakurkanchik kati.